Assalaamu aleykum, jama'atul muslimin wa muslimat, e yimɓe kadi ɓe wonaa muslimin jeyaaɓe e nder Lagine Konakiri. On fop mon hiɗon hiwra. Musulman, non musulman. Tous les Guinéens et Guinéennes. Je vous salue vous tous. Aujourd'hui, toujours on est dans le Ramadan. Je crois bien qu'aujourd'hui c'est le 6 Ramadan. Pour les autres, c'est le 6 Ramadan, pour les autres, c'est le 7 Ramadan. Avant tout, d'abord, je vais saluer les Guinéens de diaspora, ceux qui sont en aventure. Parce que en ce moment, la Guinée, le Guinéen, le gouvernement de la Guinée-Conakry ne veulent pas rester seulement en Guinée pour faire du mal. Ils sont en train de sortir encore dehors de la Guinée pour continuer du mal. Voilà le plus mauvais, le danger qui s'appelle Morissanda Kouyaté. Morissanda Kouyaté est préparé par Lansana Kouyaté. Donc, c'est des mauvais. Naturellement, c'est des mauvais personnes. C'est comme leur grand-père, Ahmed Sékou Touré. Donc, tous ce sont des mauvaises personnes qui veulent régner la Guinée-Conakry. Les Français ont sorti, les Malinkés, ils ont rentré. On est dessous la colonisation des Mandingues. Le Kankané, le Mandingue de Kankan et Mandingue de Faranah. C'est le plus mauvais des Mandingues dans toute l'histoire du monde entier. C'est le plus mauvais. Morissanda Kouyaté, c'est lui qui veut que les Européens, les Américains, les Africains, Asiatiques, qu'ils vont faire rapatrier tous les Guinéens qui n'ont pas de papiers. Et lui, ses enfants, ils sont en États-Unis d'Amérique. Lui, pour ses enfants, ils n'ont qu'à vivre bien. Les enfants des autres, ils n'ont qu'à mourir. C'est Morissanda Kouyaté qui veut dire à le gouvernement allemand qu'il y a le travail en Guinée, qu'il n'y a pas de gens qui peuvent faire le travail qui se trouve en Guinée. Donc lui, il veut qu'ils vont rapatrier tous les aventuriers qui n'ont pas de papiers pour qu'ils vont aller travailler en Guinée. Un grand menteur. Mais comme c'est Ramadan, je ne vais pas beaucoup parler de lui. Je ne peux pas parler beaucoup. Mais je vais lui donner crédit. Même s'il a parlé plus de 1000 fois, ils n'ont qu'à arrêter, c'est des mensonges. C'est des mensonges. C'est fini, parce que le papier est signé, le contrat est signé, l'Europe, ils vont faire ce qu'ils ont signé. Sauf le bon Dieu qui va nous aider. Seulement le bon Dieu. Mais c'est pas Morissanda, c'est pas le gouvernement de Mamadi. Personne ne va pas nous aider. Parce que eux, ils ont toujours pensé à faire du mauvais à des personnes. Parce qu'ils ont né mauvais, tété mauvais, leur père mauvais, tout ce qui est mauvais, ça est dans leur cœur. Haray, musidɓe tedduɓe, miɗo waɗi ɗo foto Morissanda Kouyaté. Mi waawataa wowlude ko mi faalaa mo wowlude kon, wayri ko suumayee. Kono mi ñawlii mo haa suumayee maaya. Si suumayee maayi, si Allaahu Laamiiɗo jaɓi, tawi Jallo Mamadu Muttaar Jallo Mbappa Jaami no wuuri, no selli, no e hoore koyɗe mun ɗen, mi haalante ko a meeɗaaka haalaneede haa hannde. Anndiraaɗo wano anndirɗaa non, a wuuri, a maayay. Insha Allah. Ɗun ko si Allahu Laamiiɗo jaɓi. An Mori Sanda Kuyaate, a alaa hay huunde ko waɗaa si wonaa yeetagol gouvernement Allemagne, kañum e Européen ɓe ɓen, ko yo ɓe nattu Guinéen ɓe, ɓe alaa kaydiiji ɓen. Sonjiiɓe, woɓɓe rewi e ndiyan, woɓɓe rewi e ndiyan, woɓɓe rewi e laawi, woɓɓe rewi e Sahara, rewaa ka rewetee ton fop. Kala ka rewetee ton fof, kon rewaa fii yo hewte ɗoo. Wano min, min o wonɗo waɗde oo video ɗoo, duuɓi 11 miɗo rewde, miɗo jokki ngol laawol ɗoo, ara haa ɓadoo, yiltee, ara haa ɓadoo, yiltee, jinnda, alaa ka waɗaali, alaa ka rewaali, faale naatugol Erop, si Allaahu walli ɗun, naati, à la fin. Alla waɗi, ɓayri tawi Alla waɗi arsike an no gaa, si mi waawi naatude. Si tawno hara mi alaano kaydi, haray miɗo tawaa e ɓen ɓeynuɗaa ɓen yo natte. Si mi heɓaano kaydi, jara no mari. Miɗo wa'i wasay kadi, no wa'ani mi wasay woni min miɗo tawaa e ɓen ɓeynuɗaa yo natte ɗon. Kono wayri ko suumay, mi waawataa wolirde no haaniraɗaa wolireede non, haanaɗaa woliraneede non. Hay huunde alaa ko wonɗaa si naa ko a rawaandu laaɓundu pos. An Mori Sanda Kuyaate, an e gouvernement Mamadi Doumbouya no diidoriɗon non, on fof mon ko on dawaali. Gila non ka fuɗɗii ton ka Mamadi Doumbouya haa meemi ka leydi, on fof mon ko yimɓe ɓe anndanɗon hoore mon, on haanaa wonde hooreeɓe e nder leydi. Aujourd'hui, pour dire quelqu'un il est intellectuel en Guinée, ça fait honte. Pour dire quelqu'un il est intellectuel en Guinée, à cause de vous, de mauvaises personnes, cela veut dire c'est comme une insulte. Si tu veux insulter quelqu'un en Guinée, il faut dire qu'il est intellectuel. Si tu veux maudire quelqu'un en Guinée, il faut dire qu'il est intellectuel. Si tu veux parler tout ce qui n'est pas juste en Guinée, il faut dire quelqu'un, il est intellectuel. C'est comme une insulte aujourd'hui. Ko annde e lette wontanɗon men menen. Annde e lette. Ko ɗum wontanɗon men menen. Jannde mon nden fof ko ngañaneendi. Tawata jooni kadi ko aventurier ɓe wonɓe yanngaade fii yo ɓe waawa wallitaade neene gootooɓe maɓɓe, wallitoo baaba gootooɓe maɓɓe, wallitoo baaba maɓɓe, wallitoo neene maɓɓe, ɓe wallitoo hoore maɓɓe. Ko ɓen ɗon kadi wonɗon añande ko immii ka me'en Afrik. Onon ngul wonɓe laamaade Afrik ɓen, on sali wonde yimɓe diiñi, on sali wonde yimɓe jogiiɓe ndimu, on sali wonde yimɓe jogiiɓe teddungal. Onon ko yo on laamo ka men, ƴetton jawle men ɗen, addon Erop. An ndu rawaandu wondu ɗo, yeeso an ɗo, an Mori Sanda Kuyaate. Hiɗa soodi galle Washington, Amerik to. Galleeji ɗin ka ɓuri seerde ton ko ton yawɗa soodɗa galle. Mbuuɗi homɓe ƴettuɗa ɗum? Ko mbuuɗi Lagine ɗin. Wonaa joddi ma ko yoɓeteɗa par mois kon ƴettuɗa soodoɗa ɗen galle. Wonaa ko yoɓeteɗa par mois kon ƴettuɗa soodoɗa ɗen galle. Ƴettuɗa ɓiɓɓe ma naɓuɗa ton, ɓen no yoɓaneede lekkolji ɓurɗi seerude. Hiɓe janngude ton fii honɗun, fii argol koloniisa men kadi. Faale mon on ko e ɓen ɓiɓɓe mon, ko yo on jannu ɓiɓɓe mon ɓen, ɓen ɓe arta ɓe koloniisa ɓiɓɓe amen ɓen kadi. Amulan fee, gasataa. Gineyen ɓe wonaa ɓe repatriyeede ɓen. Ɓen ɓe jooɗanto ma si Allaahu Laamiiɗo jaɓi. Miɗo toro on, onon cernooɓe ɓen. Onon cernooɓe ɓen fop, kala ƴettoowo alluwal, ƴetta karambol, winnda. Miɗo jikka on, miɗo toro on sabi Allah. Wota on waɗan ma o gouvernement Mamadi Doumbouya ɗo, wota on waɗan ɓee ɗo karambol winndangol ɓe fii yo ɓe wonu e posteji ɗi ɓe woni ɗin. Parce que ko yimɓe dangereux ɓe, ko yimɓe hulɓiniiɓe, ko yimɓe faalaaɓe bonnude ka me'en fes. Jooni fayɓe yanngiiɓe, woɓɓe iwra ka men tatara no jogii duuɓi 13. Hakke maa ko ndaari kon tawi ka galle neene mum, ka galle ben mum, neene mum ko tampi kon, ben mum ko tampi kon, neene gooto e makko ɓen ko tampi kon, yimɓe makko ɓen ko tampi kon. O immoroo, o yaltira aventure, woɓɓe no yaltirde aventure hay duuɓi 12. Paykoy goo no yaltirde hay duuɓi 12. Woɓɓe duuɓi 13, woɓɓe duuɓi 14, haa hewta duuɓi 20. Ɓee ɗoo fayɓe no dogude, ɓe rewa reweteeɗi fof, woɓɓe maaya ka laawol, woɓɓe maaya ka ndiyam, woɓɓe maaya ka hoore njalle, woɓɓe maaya ka kanji. Woɓɓe naata tun maaya, hakkee sonjaa. Tawataara an Mori Sanda Kuyaate, golle maa ɗen fof ko gaynitagol projet mo Alpha Condé fuɗɗinoo on, 2018. 2018, Alpha Condé ari Allemagne, e Alpha Condé immini woɓɓe ɓe ari Allemagne 2018, fii yo ɓen ɗon waɗu recours, fii yo ɓe waawu heɓude no ɓe naatira e nder gouvernement Allemagne on, ɓe waawa jooɗodaade e ɓen ɗon, ɓe yewtida e maɓɓe fii rapatriegol yimɓe ɓen. Ɓe ari Espagne ɗoo, ɓe immi, ɓe yehi France, ɓe yehi Suisse, ɓe yehi France, ɓe yehi Allemagne. Ɓe ɓuri daakaade Allemagne. Parce que Allemagne ɓe heɓi wernuɓe ɓe ton. Mi yi'i hanki ɓen wernuɓe ɓe ɓen, goɗɗo e maɓɓe no yalti ɗoo, no wowla, no faamintina kañum kadi no wullude fii ko yimɓe ɓe wona natteede kon. E tele. Hara on no tawa e woni sabu ɓen fii yo ɓee ɗoo heɓu ka ɓe jooɗoo e nder Allemagne, ɓe waawa yewtude e laamu ngun fii yo ɓe nattu yimɓe ɓen. Ɗum ko wowlataa ɗon, ɗum ko hay huunde alaa ko nafi. Parce que a waɗii ko wawɗaa kon. Ko wawnoɗaa, ko faalanoɗaa, kamɓe ɓe heɓii ko ɓe faalanoo kon e juuɗe maa. Ko rewgol e maa haa ɓe waawa yiidde e lamɓe Allemagne ɓen, ɓe waawa hendaade e ɗee golle bonɗe ɗe ɓe woni e waɗde ɗoo. Hay fus alaa ko yaltaa ɗon justifié ɗaa hay huunde. On vidéo maa mo waɗɗaa hanki ko justification non. Ɗum hay huunde alaa ko nafata ma. Parce que Allaahu on kañum no anndi ko honɗum wonɗaa, honɗum waɗɗaa. Si ɗa yiɗaa waɗa e vidéo ɗoo ko waɗanooka. Nul et non avenir. Hay huunde alaa ko ɗum nafa e ma. Mori Sanda Kuyaate, wi'uɗaa wondema yeesiɗaa ɓe Almaañi ɓen golle no Lagine, yimɓe gollayɓe alaa e nder Lagine, hiɗa faalaa yo ɓe répatrier yimɓe ɓen fii yo yimɓe ɓen yahu ɓe golloya Lagine. Emba ko a fenoowo. Emba ko a wuyaa, ko a wuyaa den. Emba ko a wuyaa den. Wuyaa den wonɗaa, wuyaa den. Si tawnaa ara wonaano suumayee nun, mi haalayno ko honto rewɗaa e arɗaa ka aduna ɗoo. Mi haalanteno ɗum ka maninkaare, hara ɗum anndataa ko si a nanay. Hara mi haalanteno ko honto rewɗaa arɗaa ka aduna ɗoo. Kono wayri ko suumayee, mi accay haa suumayee maaya. Mi haalante ka maninka, ka mo'on, ka haala mon. Mi haalante ko honto rewɗaa arɗaa ka aduna ɗoo. Menen si tawi woni a fijirii men. Yaa Allaahu, yaa Rahmaanu, yaa Rabbal Aalamiin. Barki nduu lewru suumayee. Mi torike ma Allaahu, mi fattike ma. Ko min Jallo Mamadu Muttar Jallo Mafe Jaami, jibinaaɗo ka district Jaami, sous-préfecture, treize, préfecture Maali Yemberen, région administrative Labe. Mi torike ma Allaahu, mi torike ma Allaahu, taguɗo men. Oo Mori Sanda Kuyaate, faalaaɗo lettude ɓiɓɓe yimɓe yaltuɓe ka leydi amen Lagine Konakiri, ari Europe, maa yaari Amérique, maa woni Asie, maa woni Afrique. Mori Sanda Kuyaate no faalaa ɓee ɗoo yimɓe yo ɓe nannge, ɓe nattee Gine. Mori Sanda Kuyaate no fenude inna wondema wo golle no Gine, ko yo ɓe natte, ɓe yaha, ɓe ƴetta, ɓe golle ton, ɓe golla ton. Haray ko ɗum ɗoo woni ko ɓe faalaa fii ɗuytugol immigration on e nder Europe. O jindi e nder Europe on ko ɓuri ɗuuɗude kon fow mum, o heɓi accord e mum, woni central on ko Allemagne wona e waɗeede. Ka ɓe nanngiri goɗɗo woo, ɓe ƴetta ɓe naɓa ɗon. Ko France wonnoo fewndo Alpha Condé, ko hari ko France. Jooni ɓe ittii ɗon, jooni ɓe wattii Allemagne. Sabu Mori Sanda Kuyaate. Kono Mori Sanda Kuyaate oo ɗoo, ko oo ɗoo o gaynotoo woni golle Alpha Condé. Ko ɗum waɗi enen hiɗen haani faamude wonaa RPG waɗa coup d'État, ko UFDG waɗa coup d'État, ko enen waɗa coup d'État, ko Cellou Dalein Diallo waɗa coup d'État. Ça veut dire ko fii wata golle ɗe laɓe e nder Lagine, ko ɗum addi coup d'État on. Ko continuation Mandeng. Parce que ɓe tawi Alpha Condé waawataa foolude. Gila nde ma ɓe ari, ko Alpha Condé faalanoo e ko eɓɓunoo, ko ɗum tun ɓe kontini ɗo. Woni ko darnugol, woni ko hoosugol laawi, woni ko lancugol, woni ko jeenugol, woni kala ko woni kon, kala ko woni bone, woni ko sunnugol gese, woni ko ne'ugol mande njalon, woni ko kala ko woni boneeji ɗin fof mum, ko projet ji Alpha Condé ɗin woni ko ɓee ɗoo woni e kontinde. Onon ɓee Manninkaaɓe, Maliyenkeeɓe, onon ɓee Maliyenkeeɓe, on jaɓaali wonde Gineyenkeeɓe. Ko jaɓuɗon ko wonugol Maliyenkeeɓe, on jaɓaali wonde Gineyenkeeɓe. Si Allaahu Laamiiɗo on jaɓi, ñande go'o aduna on annday wondema on jaɓaali wonde Gineyenkeeɓe, ko Maliyenkeeɓe, ko ɗun jaɓuɗon wonde. Si Allaahu on newnii jaɓi. Ammori Sanda Kuyaate. Miɗo toroo on, on fop mo fii Alla e fii Nulaaɗo, sabi Alla, en fop men fewten e taguɗo on. Toroɗen Alla on, yo Alla on ittan en Mori Sanda Kuyaate e gouvernement Mamadi Doumbouya no ɓe diidori non e hoore laamu Lagine. No ittiri ɓe woo kadi. No ittiri ɓe woo yo ittan en ɓe. Kala no kanko taguɗo on o waawata ɓe ittirde, yo ittiran ɓe en, ɓe non. En heɓaali tawon yimɓe criminel ɓe, yimɓe criminel ɓe, wi'eteeɓe ko laamiiɓe hewtitii ɓee ɗoo yimɓe, en heɓaali hari. Suka ɓee ɗoo meeɗaa arde e nder Lagine. Sifa ɓee ɗoo yimɓe criminel ɓe, yimɓe dangereux ɓe. Sifa ɓee ɗoo hari alaa e nder Lagine. Way goɗɗo wi'ataa lan Mori Sannda Kuyaate, sitta Mori Sannda Kuyaate e di Mamadi Doumbouya. Goɗɗo wi'ataa lan sitta Mamadi Doumbouya e di Boubacar Sidiki Camara. Goɗɗo wi'ataa lan sitta Boubacar Sidiki Camara e di Ammara Camara. Goɗɗo wi'ataa lan sitta Ammara Camara e di Bala Samura. Goɗɗo wi'ataa lan sitta Bala Samura e di Bawuri. Goɗɗo wi'ataa lan sitta Bawuri e di Usumani Gawa. Goɗɗo wi'ataa lan sitta Usumani Gawa e di Sellu Dekka Hekka. Goɗɗo wi'ataa lan sitta Sellu Dekka Hekka e di Malaaɗo. Goɗɗo wi'ataa lan, an wonaa a malaaɗo jooni, ko a najaaɗo. Jooni an ko a najaaɗo. Najaaɗo, an ko a najaaɗo jooni, wonaa a malaaɗo. Goɗɗo wi'ataa lan sitta najaaɗo e di Caangel, Suley Caangel. Goɗɗo wi'ataa lan sitta Suley Caangel e di Buuba, Alfa Bakar. Ko ɗii ɗoo dawaaɗi, ko ɗii ɗoo ardii Lagine. Ɗii dawaaɗi ɗoo. Sifa ɗii ɗoo no waawi moƴƴinde leydi. Yimɓe heeneeɓe jooni ko boobohoy, yaltukoy, aventure koy. Parce que wonaa menen kiikalaaje wonɗe gaa ɗe, wonaa menen woni alaa kaydiiji. Ko sukaaɓe kecciɗuɓe, boobohoy keccoy, lettii koy rewi e ɗii laawi, rewi e ɗii saharaaji. Neene mum en wi'i, "Alhamdulillahi," timmoo juula, jemma ñalorma toro Alla, yo Alla waɗu ɓiɗɗo mum on daɗa. Ɓe daɗa e hoore kara han seeɗaaɓe heddiiɓe daɗuɓe ɓen waawɓe naatude ɓen e nder Erop. Ɓen ɗon ɓe ara haa ɗoo, taara ko Mori Sannda Kuyaate, ngii aade wii ngi anndanɗaa hoore maa, duñaa duɗɗaa, e luuɓa sekko wii, taara ko ngii ɗoo waawata arde, jooɗoo Almaañi ɗoo duuɓi duuɓi, duuɓi duuɓi no jooɗii ɗoo, no jeeja ɓee ɗoo, ko maa tun ɓe jaɓa fii nattugol yimɓe ɓen. Oo ɗoo on ko o modaa, woo ko o modaa. Ça veut dire ko dariɗen fii huɗugol oo ɗoo, woo haray hiɗen fanɗini. Oo ɗoo ko huɗuɗen mo, woo hiɗen fanɗini. Ko huɗuɗen mo, woo hiɗen fanɗini. Ko oo ɗoo ko ruuy, ruuy na haani wonde, ruuy. Ça veut dire o waawa hendu, o waawa so tawi woni ko mbukku. Hara sa townirii nii ruuyay. Yaha fes. Ko ɗum o haani wonde. Neɗɗo mo anndan ɗon hoore mon, duñaa, duƴƴaa, nafataa, faalaaka kadi nafude hay huunde e saare aduna. Haray, min ko mi innata en, ko yo en immo daroɗen dankaranno ɗen, en fop petto men, en ɓanten juuɗe men ɗen, sen juulii ka futuro. Si tawi wonii futuro, avant en juulde futuro on, sen huntike, ɓanten juuɗe men ɗen, adii en juulde futuro on, toroɗen Allaahu on, yo Allaahu on ittan en ɓee ɗoo dundarankeeɓe e hoore men no ittiri ɓe woo. Ñande mi wowluno ɗum, min ni wondema no haanaa du'eede fii yo Alla ittan en Mamadi Doumbouya e gouvernement makko on no diidori non. Mi inni ɗum. Mi inni yo yimɓe ɓen fuɗɗo ɗum gila ndema ñande go'o suumay haa yeeso. Alpha Dissoupougue, Alpha won ɗon Sud Afrique. O yalti ɗoo, o inni wondema wo kanko, wo o torotaako Alla, o hoorataa suumay, o toroo Alla fii yo Alla ittu goɗɗo e laamu, maa ɗum fii ko wayi tawana sifa ɗum, maa ɗum toroo Alla, yo Alla yaltin Aliou Ba. O inni kanko o torotaako ɗum. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, a sifa ɓen ɗon yimɓe. Menen men toroto Alla ka suumay ɗoo, yo Alla yaltin Aliou Ba model. Yo Alla ho yaltin Mabori. Yo Alla yaltin, yo Alla ho yaltin,